Ousmane Gawal waɗi, je vais te dire quelque chose. Mi wolaniima ɗo avant ko Ousmane Gawal yahata kaso. Hari men taƴondiri 3 ans et demi. Ko waddi men kadi na kanko e min haɓi. Ko kanko e Cellou Dalein haɓi. Enfin, na ɓe haɓa hay. Ko parce que, bon, c'était le système, on rentre pas dans ça. C'est ça la politique aussi. C'est ça le jeu de, ça s'appelle jeu de pouvoir. Ok? Lanɗo be yiɗa soofaaɓe mum ɓen e wonɓe takko makko ɓen fof yo weltu. Parce que aray pouvoir on no ɗuyti. Tu comprends? Mais Ousmane Gawal, voilà quelqu'un qui a apporté beaucoup à la communauté depuis qu'il est arrivé comme ministre. Ñande o ari ministre de l'urbanisme et de l'habitat. Parce que min ko ɗon mi woni, ko tan makko mi nooma. He, hari musiɗɗo men ɗuuɗaa ɗo. Ɓayro gayni wadde nomination, premier décret makko, ɓayro yalti men ari. Autour de la table, fayda directeur ɓen fof pari ko fulɓe. Ça lui a causé, yo ɓe jam, yo ɓe wi'u mo ko ethno. Ñande o yewtide président, hilan jooɗi, ko nde ñande o yahi présentugol Souleymane Thiangel. O naɓori Thiangel, mais yaadi men tato. Ɓayri ɓe inni mo ko ethno, o inni no na o ethno, ko ɓe o andi ɓen o nomata. O inni président, mais o inni onon kadi, an kadi ko ɓe anduɗa ɓen nomuɗa, nder ga ko ɓe, ko musiɓɓe ma ɓe ɓuri ɗuuɗude. Voilà, parce que j'ai confiance. Parce que ko mo anduɗa wo, non andotoɗa anditude. Aujourd'hui, o woni ɗon, o noomi ɗon, o noomi dolle yimɓe, o walliti. Gere arano mo ɓe waɗi mo on, ko wi'ugol fii suudu ndun. Toroɗen Alla en fop, Alla wata vérité no on gestion waɗira wota yaltu. Si wonaa ɗun ɓuray problème feƴƴuɗo on. Croyez-moi, parce que la gestion la Ousmane, ɓe tooñi mo ko laaɓi puy. Naa mi avocat makko. Fof no andi hakkunde amen. Mais il avait tellement bien voulu gérer ça. Trouver piiji, une maison a été achetée. Piiji ɗin fof waɗa compensation. Mais kono ɓayru tun hari be gere wona. Parce que hari no sikka wondema si gere waɗama, zone de l'axe, Porte Barda et puis ɓe liɓay lanɗo on ko stratégie. Kono jama on yejjiti wondema c'est un chef de guerre woni lanɗo. Ko jangi kon fuu, ko fii no guerre waɗirte. C'est pas Alpha Condé qui était au pouvoir. Stratégie on boni. Donc, Ousmane, o jokka non, o jokka non, mais imo faala yettude l'UFDG. Ça, pour moi, ça, c'est pas un problème. Wi'ugol ilan faala, ilan faala wonde laamagol UFDG, mo mi yangani. Où est le problème? Maintenant, parce que ça, go wano au congrès, ko ko na poɗɗo direde ɗo. Moi, je suis allé aux Grandes Gueules, mi inni wondema, oui, je suis sûr que si congrès waɗama hande, oya Ousmane laamotako. Mais le problème, c'est que ɓe faalaka e goɗɗo goo wowla goɗɗum goo. Kadi problème mo marɗen spécial on, c'est que en nanay goɗɗum, en vérifiata. O exemple, ko ko Tibu wowli lan ɗo hande, yimɓe ɓen fof windi. Je suis sûr que 99% des gens qui ont écrit sur moi n'ont pas lu ce que Tibu a écrit. Parce que ce que Tibu a écrit est clair. Ah, Alpha Aboubacar ari, holliti mo fii bateau ka, commerçant jo no bloka, o noddi lan yo mi débloque. Ɗum no seedi e wi'ugol, no Jakaari ko kanko woni toppi mo, infiltré mo, dénoncude commerçant ɓe. Andi ɗum no seedi. Mais comme ko ɗum ɓe wolana ɓe wowlu, mo ɓe ukki tun wowli. Donc Ousmane Gawal kadi, wi'ano ko kanko woni lancude parti on, kanko woni lancude ko mooɓa kon, kanko woni ɗum ɗo, hop, ɓe ukki e makko. Ɓayno Ousmane Gawal accata kañum. Kan kadi o yotti. À la guerre comme à la guerre. Jooni non, si hiɗa andi wondema hiɗa wondi e goɗɗo, hiɗa, ay mo andi haajuuji maa ɗin, hiɗa andi o muññotaako. Piiji goo no ton ko yaa accu an kadi. Yimɓe maa ɓen acca. Mi wolna on ɗoo exemple gooto. Min ko mi yalti ka UFDG. Ɓayri mi yalti mars, en mai. En mai. Haa mai mi yewtidaali e Cellou Dalein. Mais en mai, ɓiɓɓe makko ɓen tigi, nane mi wolni on paykun no sokii ɗoo. Kun paykun non tigi. O windi goɗɗum, metti lan moƴƴa, parce que si min ni ko militant, si tawi ko militant ɓe woni windude contre an, moi, c'est pas mon problème. Mais si ɓeynguure ma nden tigi ukkike an, mi yottoto. Mi windani mo, min, wattan yiila e ɗi piiji. Tawi kadi, mo wondi ton e commerçant ɓe ɗiɗo tato, ɓen ɓe yahi karamoko nokku goo, o koye ɓe feetina. Sauf que, ko ɓen annda, wondema on karamokoojo mo ɓe yahi kam, moi, c'est moi qui gérais l'un des réseaux affaire sifa ɗin piiji pour le patron. Donc, wonde si ɓe yoɓaaka, ko min naɓata Orange Money. Ɓay non jama on kañum no anndita ko waɗana. Ɓe wi ɗon tun, et puis voilà, moi je suis au courant. Mais moi, je n'en ai pas parlé, mais kanko mi yahi mi wolani mo, mi naɓani mo message. Min, si tu n'arrêtes pas les commerçants, tu n'arrêtes pas ta famille, je vais me défendre. Ce jour-là, ɓayro hewti ka galle makko, o raasu no moƴƴa. Nden ñande bimbi, tout a été arrêté. Ça veut dire qu'il maîtrise la situation s'il le veut. Tout a été arrêté, gooto woltaali innde an hannde kadi e fiya, dari fes. Il est allé même lui aux Grandes Gueules pour dire, ah, ko menen haaldi, menen waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ça, c'est arrêté. Mais par contre, pour Ousmane Gawal et pour beaucoup de choses, wolete a gayne confirmé ɗa, confirmé ɗa, confirmé ɗa. Et puis, si vous partez en guerre avec les gens, les gens ɓe dartoto, surtout on tigi kadi heɓi moyen. Qu'est-ce que tu veux? Donc, ko ɓuri moƴƴude, waɗa politiquement on sela ɓeya. Si ɓe wi'i men yalti, ok, yaw. No wiirte no wonde ma, de toute façon, ɓe adda hay gooto. Ɓe waawata yaltinde hay gooto. Y a pas de problème. Ɓe alaa yaltinde, ɓe addata, ɓe kelɗa, ɓe dolna, ɓe mooɓa hay gooto. Mais pourquoi tu vas le suivre? Yennoore, yennooje. Et puis woɓɓe kadi waɗi spécialité mum, yennugol. Voilà le problème. Donc, c'est pas parce que Ousmane, moi, je le défends pas, mais il fait énormément d'efforts. Et puis, mais si on wattani yila kadi, on yennoore bordo barda ko wonno fop, il a tout arrêté. Ousmane est un grand responsable aujourd'hui. Imo anndi communauté on no hatonjini e makko, la Guinée no hatonjini e makko. Il peut devenir quelqu'un de plus encore. Exactement. D'accord. Donc, mo bee no mari ambition. Mo bee no mari ambition. A wawata wonde opposant tampuɗo tun. Fewndo ɗo ko Ousmane woni waɗande Gawal, waɗana Labe, waɗana Conakry, waɗana yimɓe ɓen, naada ɓe armée, naada police, naada ɓe, nooma des gens qui n'étaient rien du tout. O décret makko sakkitiiɗo ɗo, inspecteur régionaux ɓe ɓen. Mais il a nommé des gens wano, sa ƴetti en Aliou Younoussa, ade miskino, wakkiliiɗo UFDG, jokki, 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 tampi. Tawi même 10 000 wonde ko yo toro. Hande lui, il est dans sa grande, grosse cylindrée d'inspecteur régional des transports à Kindia. Imo gollude, imo jombi, imo mari ɓiɓɓe, imo mari ɗum ɗa e ɗum ɗa. Enen ina ɗum faala ɗen. Enen ko yo fow tampuɗon, jooɗoɗen fanken. Et puis le pire de ça, ko goɗɗo dawoowo golle, o yaaka golle makko haa o gayna, o ɗaɓɓoya salaire, o ɗaɓɓa ɗum ɗo, o wallito ɓiɓɓe makko ɓen, mo mari goɗɗum. On ɗon kiikiiɗe jooɗo wiya, "Oo ɗa no acciti ɗum ɗo, no yahi golle." On ɗon non ko traître jo. Pourquoi? An kadi haɗi accita golle maa ɗe. C'est ça, en fait. Nodde ɗo huunde.